Sana. Uuni mbitawa Reverend Saferi Ukome, kuuma Muthara. Timu ii bukwona ni antu baria basapota Mheshimiwa Mpuru na Mheshimiwa Kiraitu Murungi na kinya ngavana Linturi. I mean senator, sorry, Linturi. Na Mheshimiwa Mpuru na tusukumire mwanka atwikia ki Kiraitu na atonyania maweya ya Mheshimiwa Ngavana Kiraitu na bai na deputy wawe ntocio inthaka yetu kuuma wa Tiania, na twa support ngavana muno. Lakini iita riria Mheshimiwa Mpuru athamire ki Kiraitu araita batwi na atutiire. Ario tutia twaria ome iita riringi muno. Atatwita atwire imbi biatumire athama ki Kiraitu. Na nende ikio turakarire nthi twona hapana. Twaria ome thirikari tutitethia antu betu baria tutongoretie. Ingucokia nkatho inyingi muno nontu fununu kana ndwaria ciikuingia ndene ya Tigania East na Tigania Central, nontu ibo twi nabo a kura Mheshimiwa Mpuru aumite na timu ii. Ndeto ii ciakinyirire Mheshimiwa Mwenda Sonko, na Mwenda Sonko arauga akaria mwana wa Meru kana wa Tiania kana support wa Kiraitu Murungi, atwira, uuni buria nkwona ibuo mbumbikia kubwithia antu betu, ka bukeya twaranirie, tucwe ntuku ya ukara nthi na ngavana, tumea buu twatethia Meru. U Kiraitu ngwira aturitirite karama. Itukuilela nguo iria abwithite cia nduru twikirira ya mula, kwina luthie, kwina ntirutu, kwina mbaranga. Mheshimiwa na kurita nguo iria yagirite. Indi batu tukuriaranue ni Mpuru. Na nowe ira atwira atia? Aratwira ituthiate uu? Tuthiate Kiraitu athai, nontu wita kuthukangia Kiraitu, na Kiraitu thai nareka Kiraitu arite nguo iria ireke. Tawa Lucy Kanja, kuma Muthara, Tigania East. Mbere biu ancokie nkatho nontu bwa Mwenda Sonko nontu bwa utwita ndene ya mucemanio yuu. Tukomba ucemania kaba batu twari njeshi ya Mpuru, na itwasapotete Mpuru biu bai na ngavana etu. Mpuru atuyukia, atwikia atari mwanka twaringira ngavana kura, lakini Mpuru iita iria kinyire arathukana ngavana, na riria athukanire ngavana ateirwe twira uthuku bwawe. Kwou itukuria Mpuru no atwire nimbi bitumite a challenge ngavana uu ai muthukagia riitwa na akirumana na i muntu inya akonekania nakomaite kimathwania. Na uni ankwira Mpuru inya ndeto iria akwaria ndene ya media itibweri kwarua mukuru akinyite au akinyite. Na untu twacemania rua ri, turenda ikwira Amiru bonthe, Mpuru kuuma i Kiraitu ataumire nontu bwa antu bwa Amiru, na atauma nontu bwa Tigania irauga ni akuthetera. Aumire nontu bwa kiu kiawe na mantu jawe, na ntiukira nkiuga ou. Na ncoke mbire antu ba Miru, na Mutigania wengwa elewe siasa e Mpuru nekie wengwa na kiu kiawe na mantu awe. Ti siasa ya utethia Mutigania. Na ndenda ubwire rua ri mbire Amiru bira biatumire auma gi Kiraitu, nontu bwa Mpuru wita kuririra Kiraitu, ukae wetikira kiari kia Iyala kiari kinenkerwe Kayuyu, uu uranenkerwa. Kiraitu arokiria thimu araringira Uhuru Kenyatta, aramwira, nontu Kayuyu ena maratasi netere. Kwou ndenda ikwira Amiru, Mpuru kumena na Kiraitu Murungi, tontu bwa Mutigania, tontu bwa Mumiru, nontu bwa kiu kiawe na personal interest ciawe. Na ncoke mwire o Mpuru, ntiukira. Na wenda kumea, wenda kuuria ndiuria, ndiaria ndi uu ndene Miru. Ini ngavana o Miru County utuku, uratigerwa thirikari i Kiraitu na ntocio ba mama utuku. Nditikiria ukinyanga Miru, ndikuo na wikinyanga ngavana uratumite ukethira wina iti kia Iyala. Ibuo ntu irua ri ndeta antu ba ukoona i supporter baku na i njeshi e siasa. Irekomboere unene kuuma ki Munya buranenkerwa Kiraitu Murungi, na ibo bawatirie siasa e Miru. Ibo